بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ulangi ke pajuloppi mappa madodo seddi. Ye ko wita ye gata hadir de ragala masigi. De urennuangi madodo mabbali biri selleng. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masya Allah. Daun salam, daun pepaya. Akkadaki je cakep. Ulangi. Daun salam, daun pepaya. Mantap. Yang tadi jawab salam saya, saya doakan semoga jadi orang kaya. Kancam. Tewasa madire i bali biri sellengi, madire i makkani. Oh, cakkaruduni. Tongamua. Samanna wita mega jelli-jellingi batang utie tattokoro cedie natiai. الحمد لله القائل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Tomatoa malebbiku, nrengnge silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Pertama, saya berikan penghormatan kepada Bapak Lurah Sompe yang sempat hadir, dan juga saya berikan penghormatan kepada seluruh pengurus Masjid Idul Qarafi Rahmatullah Alimbangeng atau disingkat dengan Iqra. Dan terkhusus buat adinda saya, Al-Ustaz Andra Al-Jauziyah, ya. Dan kepada seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, dan tokoh perempuan. Tabe taparajaka dampeng, saya tidak bisa sebutkan satu persatu. Bukan berarti mengurangi rasa takzim dan hormat saya kepada seluruh yang hadir. Tomatoa malebbiku, nrengnge silessureng malebbiku engkae hadir. Makkutanaka paimeng, Bu, Bu, cakkaruduni? Alhamdulillah. Insyaallah, Bu, iya maccarama tu, de' to namaitta, sinampe' mi bawang. Iya. Karena ada ungkapan yang mengatakan, biar pendek, yang penting semuanya masuk. Daripada panjang, masuknya hanya separuh saja. Bu, Bu, makkutanaka, tega tapoji, maponco tama maneng, malampe tama cipolo? Magi tacawa makkutana, Mak? Hah? Odo. Iye, ceramah mi waseng. Iye, ceramah mi, aja tapikkiri salah. Iye. Wettukku maccarama donni ko di Jalan Dahlia Sengkang, tappa ka ibu-ibu bicika. Makkeda, "Iya ero sappai, Pak Ustaz, malampe na tama maneng." Ka au, wahi, kuasandittu. Iya. Tomatoa malebbiku nennia silessureng malebbiku engkae hadir. Alhamdulillah, tentu dengan rasa syukur yang sangat luar biasa sekali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba iye wenni pada engka manekki maddeppu-deppungeng, makkatudang-tudangeng, tidak memandang rakyat atau pemerintah, tidak memandang pejabat ataupun bukan, orang yang berpendidikan tinggi atau tidak. Yang terpenting nasaba wita ronnangngi, samanna di nagala masiji e, jadi nigi-nigi decce jolo engka, iya tu magatti tudang yolo. Iya, Pak. Tapi alhamdulillah, iye ketua panitiata e, pengurus masijita gercep, gerakan cepat. Nasuro jolo liseri anak-anak yolo, Pak, naseng matu ko ki Pak Camat, Pak Lurah, weddinni tudang yolo, tapi alhamdulillah, woi, Pak Lurah napuji tudang monri. Curiga ka wettunna massikola napuji tudang monri. Iya. Tomatoa malebbikkeng nennia silessureng malebbikkeng engkae hadir, di dalam kitab Ihya Ulumuddin, karanganna anre gurutta Imam Al-Ghazali, narampei makkedae, na nigi-nigi to engkai makkatudang-tudangeng, engkai maddeppu-deppungeng, na akkuro mai ri lalenna addeppu-deppungenna maccarita ri tujunna agamana Puang Allah Ta'ala, nennia addampe-rampe makkutoparo pappuji lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka Allah akan memberikan dua kemuliaan. Kemuliaan apa itu yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Iye to engkae tudang iye wennie, iye to engkae hadere iye wennie ri lalenna iye masigi, iye tomatoa malebbikkeng engkae hadir, maka Allah akan memberikan kemuliaan, diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Tapi tentu dosa-dosa yang kecil. Karena dosa yang besar, pallollona de gaga sangadinna natottoba tongeng-tongeng lao ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, tomatoa malebbikkeng engkae hadir, kemuliaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika kita menghadiri acara seperti ini, addeppu-deppungetta, Allah akan memberikan ganjaran pahala sama seperti orang yang melakukan salat sunnah 1000 rakaat. Alhamdulillah. Bu, Bu, loka makkutana. Purani ga pigau sempajang sunna 1000 rakanna? Depa. Ai, madodo. Pak Lurah. Purani massempajang sunna 1000 rakang? Madodo. Idi, Pak Ustaz, purani massempajang sunna 1000 rakanna? Depa. Madodo. Dan alhamdulillah, malam ini Allah memberikan ganjaran pahala yang sangat luar biasa sekali, tomatoa malebbikkeng engkae hadir, sama seperti pahala yang kita dapatkan salat sunnah 1000. Alhamdulillah. Jangankan sisebbu raka', Pak Ustaz, sempajang sunnah. Sempajang sunnah rawatib yang mengiringi salat sunnah fardu saja mega mupa tau makuttu. Betul tidak, Bu? Betul tidak? Itu kan koe. Iye, degaga, Pak Ustaz, cedde mega. Iya. Jangankan salat sunnah, Pak Ustaz. Yang salat wajib saja yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala lima kali dalam sehari semalam, mega mupa tau de nulle paddupai. Betul tidak, Bu? Betul. Cedde apa mega? Muega. Jangankan salat fardu yang lima waktu, tomatoa malebbi engkae hadir, yang kita kenal yang namanya salat Jumat, yang satu kali kita kerjakan setiap pekannya, itu pun hanya dua rakaat, mega mupa tau de najjuma. Betul tidak, Bu? Tongemmo. Tannia tolah kita. Iya. Makkeda iya, matinulu moraka ku, Pak Ustaz, lokka majjuma. Cuma iyamero bawang lasana de nattaruttama masiji e. Makkeda tegi fale lokka, tegi matteru, nako tannia ko masiji e, ye sappai yolo bola ceddena masiji e, ye engka panru-panrunna atau tudang-tudanna. Sanre tassoro maccarita lettu seddi paragraf. Mattole siloro dua loro. Tapi de to gakko di. De gaga koe. De gaga iyewenni, baja fi. Pajuma baja. Tomatoa malebbi nennia silessureng malebbi engkae pada riamasiri Puang Allah Ta'ala. Padahal itu patut kita mengerti dan patut kita tahu, parellu risseng. Makkeda iyaro katobba Juma'e bagian daripada salat Jum-, iyako de yacceri katobbae de tu nassa Jumata, assempajang loroki. Makkedai anre gurutta, namuni bettu bacana, mauni temme afalanna, mauni pakkapala akurang, narekko iyapa natama iyaro pakkapala akurangnge pura mani makkatobba tauwe, de nawedding isorong mancaji imang salat Jumat. Makanya ko esso ri mundu, iyaro napuji mappakkoro, tudang, mattole-tole, maccarita koro misaliwa, depa natama masiji, iya mani natama ko makkeda pakkatobba, barakallahu li. Okkanitu. Oh, penno. Penno koro mai, aga senna pintuero melo makkatama-tama. Iya. Iyaro malaika e madde'ni narekko menre pakkatobba ri mimbara e, madde'ni tu malaika e paccata iyaro engkae nasuro Puang Allah Ta'ala. Otomatis narekko madde'ni, tomatoa malebbi engkae hadir, siapa yang akan memberikan catatan, tentu lessi, lettoi laporanna. Makanya banyak di hari kemudian menuntut riolona Puang Allah Ta'ala, tomatoa malebbi engkae hadir. Ipita catatanna, duh. Iko de siseng managaga mennye catatammu, nengka muno majjuma cicemmua. Makkeda manengka, Puang, namatinuluka tu. Aro beneku e, tatanai. Makkeda memeng seddi matinulu lakkemmu, iya alhamdulillah matinulu mua. Magi pale na degaga catatanna. Makkeda de toro kasi wissengi, Puang, magangare ro. Nulle ro kapa pada-padai beritana iyaro bali bolaku, pa lakkenna yakko nonno majjuma, iyapa natama masiji e narekko purai pakkatobba, ya ode degaga catatan. Padi, yakko wita tappa-tappata de to gaga ko de gaga. Iye, de gaga. Bu, yako engka lakketta makkoro kollisuki matu reweki bolata taparengngerang. Di, Bu, di, tongemmoa. Kada mitoga ja ko bapakna Ustaz. Iya, sukkuru ma tugas ikong kami nonno majjuma. Iya pa engka to tau wekka dua bawang sempajanna lalenna sitaunge. Ayaro, Bu, aga, Bu? Idul Adha, Idul Fitri. Tapi engka to tau namu Idul Adha, Idul Fitri na de to gaga. Saya kemarin keluar ceramah di Papua 2021. Iya. Ada ibu-ibu datang sama saya. Kade, Pak Ustaz, tilladoangeng sai kasi ro lakkeku. Makkedaka, magai, Bu? Makkeda, ero kasi lakkeku de siseng-siseng nelo mitai babanna kasi masigi. Makkedaka, de nassempajang? Makkeda, jangankan massempajang parellu, Pak Ustaz, Juma de gaga, alleppere de gaga, monro matoi kasi. Kawelladoangakki, Bu, tanapodo napabbarakka Puang Allah Taala. Idi, Bu, tilladoangattoi lakketta, aja tappettuang. Karena doa seorang perempuan itu luar biasa sekali, apalagi narekko natujui lakketta. Hai. Tomatoa malebbiki nennia silessureng malebbiki engkae pada riamasei ri Puang Allah Taala. Jadi dua kemuliaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala, engkaki hadere iye wennie, belum lagi narekko engkangetta iye wennie menghadiri acara peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang didasarkan dengan rasa cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya ingin dulu minta sama ibu-ibu, bapak-bapak, kita salawat bersama. Ya Nabi salam. Ya Rasul salam. Ya Habib salam. Salawatullah. Saya ulangi kembali. Madodong sedding kalinga. Nigi-nigi matu maloppo suarana, iyatoro matu mega nakuliang tello lisu. Saya ulangi kembali. Ya Nabi salam. Ya Rasul salam. Ya Habib salam. Salawatullah. Alhamdulillah. Maloppo suarana, tapi lebbipi loppona suarana paccaramae. Jadi mega matu nakuliang tello paccaramae. Iya. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, apalagi kalau kehadiran kita di sini, tomatoa malebbiki engkae hadir, dengan rasa cinta terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Rasulullah, "Man ahabba syai fa aktsara min dzikri." Nigi-nigi to engkai puji seddie sewwa-sewwa, maka lao ri sewwa-sewwae, tomatoa malebbiki engkae hadir, megai addampe-rampenna kuritu. Bo. Bo. Betul tidak kita cinta kepada Nabi? Betul. Tandana agaro? Saya hadir malam ini, Pak Ustaz. Alhamdulillah. Betul, nasaba pappojitta lao ri Nabitta. Aja kiammang engka laing yakkatteng. Saba biasa je tu ko miraje na maulid silengeng. Iya ko miraje ai madodong, Pak Ustaz. Magi na madodong? Iye de gaga sokko, de to gaga tello. Betul tidak? Apalagi kalau daerah Bone itu, daerah kampung saya. Oh. Manessa je akkattara tauwe. Iya. Baru-baru ini, tomatoa malebbi engka hadir. Iya. Pelaksanaan maulid. Iyaro panitia napassadia egana barakka koro monri. Engkani pantena, engkani pancinna, engkani urinna, engkani gaganna. Oh, egana. Tapi sebelum dimulai acara, iyaro barakka e nabbariang memang. Oh, dikasih satu-satu. Egana tau, tomatoa malebbi engka hadir, hadir pada saat itu, tomatoa malebbi engka hadir, tapi alhamdulillah, purana yabbariang barakka e, namusi polo monro masijie deto. Tennia napappuji. Tello mani. Aga je ro aseng di. Padahal iyaro tello e bura idi matoppa kangkai. Di idi sewongi tello e, idi ennasu sokkona, idi tebbangi utinna. Nappa idi to massilottengi. Magiro asenna tenna ko siseng bolata idi nasiladde marra tello, marra sokko, obbi mani lakkimmu, anakmu mane. Tokko namai. Nasessi sala ji barakka na ustaz magello to iyaro. Iye narekko tello moli apalai ko yattika-tikkengi. Ini ada yang viral videonya nih, mungkin kita sudah saksikan, Bapak Ibu. Pernah lihat? Sijaguru te ko masie. Gara-gara tello. Saya tanya sama teman, tegi kasi monro iya, ternyata ko Bone ga. Makkeda tenne Pak Ustaz, makkeda katega monro, makkeda ko Morowali. Kada kaga passabareng, nasa matikka tello. Apabila kita ingin memperlihatkan rasa cinta dan kerinduan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nomor seddi, Bu, Bu, iyana yala doko lisu. Aja na mutajengi iyaro di. Iya, jana tongemmu. Iya. Nomoro seddi, pamegai salawatta lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bu, makkutanaka, tassiaga salawatta ri lalenna tassiesso siwenni ko Nabitta? Baik, Bu. Makkada cedde mi bawa, Ustaz, imi ko massempajakki. Iya, napurani ero dettona. Iya. Padahal, tomatoa malebbi engka hadir, di samping rasa cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iyewe salawa e wedding toitu mancaji sima ri seseta. Makanya ketika kita belajar ilmu tirakat, ya, tareka, iya. Sekian banyak tirakat itu, pasti ero tirakae engka zikir tertentu, pasti engka to salawatna. Tidak pernah terpisahkan itu. Maka ketika dia memberikan pujian kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan zikir, maka akan diikuti dengan salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nasaba de natarimai minasatta nenniya pangeloretta makkotoparo paddennuatta, parellau doatta ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala kalau tidak ada salawat. Betul tidak, Bu? Magi pale na de melo pamega salawat mula kuttu? Bu, Bu. Ini sering diceritakan Anre Gurutta. Iya. Engka ero kasi tomatua melo menre tana marajae. Melo menre tana marajae. Tapi ero kasi tomatuae degaga naisseng, degaga nappu. Iya. Madodo pakkitanna, madodo paringkalinganna, nasaba macuani, madodo topa nyawa, madodo toni pikiranna. Nasaba nulle je kapa matengnge ero kapa nomor kursi nadi. Apalagi makkokkoe mattajekki tasiang taung haji reguler. Berapa tahun? Siaga? 42 tahun. Boe, etta nalato-lato metoni. Makanya ada porsi, ya, haji khusus, haji plus. Iya. Ettana ro pancomeni. Akhirnya orang tua ini datang sama Anre Gurutta makkutana. Iye, makkedana, "Ustaz, meloka makkutana, agaro kira-kira kasi matu wakkamalakeng menreka tana marajae nasaba degaga wisseng, degaga baca-baca wisseng. Okiku madodong, bacaku madodong, parengkalingakku madodong, akkalekku kasi malemma, siladde'na makkapala, yeko meloka makkapala, makkukkue tawerekka amalang, wedding ubaca, narekko mattawafekka, wokkopokka, tapi dakka kasi melempar." Yambrang. Aga nasanre gurutta, ceddina bawa muamalaka ceddi. Assalawakku bawa lao ri Nabitta, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Agilisi makkutana, wekka siaga ubaca, nasengngi anre gurutta degaga paggangkanna, iko mani bawa siaga egana melo mubaca. Akhirnya tomatoa malebbi engka hadir, dia tidak berpikir panjang. Tiba saatnya menre tana marajae. Yeko melo i mattawafe, massalawa, iloi maddempe, massalawa, iloi wokku, massalawa, pokokna salawa matteru tomatoa malebbi engka hadir. Maka ketika dia wukuf di padang Arafah, tomatoa malebbi engka hadir, degaga nabaca laingnge sangadinna salawat, salawat, salawat bawa, marica timunna nataro salawat, tomatoa malebbi engka hadir. Tidak ada batas, tidak ada hitungannya, makkeda siaga salawat nabaca. Nasaba nulle ro manyamani nasedding peneddinna napakkapejjengi matanna tomatoa malebbi engka hadir, seketika setelah napakkapejjengi ero matanna, ri wettunna napamile matanna, kenapa semua yang ada di hadapannya itu hilang semua? Padahal egana ro tau menre tana maraja wettu ero. Tidak ada orang. Dan juga seakan-akan itu di padang Arafah itu degaga nita bulu tomatoa malebbi engka hadir, kosong malappa tomatoa malebbi engka hadir. Dia heran. Maka tiba dan muncullah sesosok orang yang berjubah putih, maccahaya tappana, malolo, magaretta. Lalu dia berkata, "Ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Setelah itu, marenne kasi iya tauwe pingsan. Iwitteni ko tauwe, itte ko tauwe. Ituluni ko tauwe, gangkana kasi patalinge. Masedding terri tetti wae matanna, bukan karena menangis karena sedih, tetapi menangis bahagia ternyata berjumpa dengan Rasulullah sallallahu. Oh, pagaha. Dan orang tua itu sampai sekarang masih hidup. Yeko anre gurutta maccarama, nanarapi inarampe kissana yero, pasti orang tua ini menangis mendengarkan kisahnya itu. Samanna napatokko bulu-bulunna tomatoa malebbi engka hadir. Bu, Ibu, purani siruntu Nabitta? De pada. Mau ketemu Rasulullah? Mau ketemu Rasulullah? Pamegai salawatta ri Nabitta. Degaga paggangkan. Degaga paggangkan. Ada juga teman saya, masih muda dengan, lebih daripada saya. Dia kelahiran 96. Sama-sama dulu saya kuliah di Jakarta S2. Dia datang sama saya, cerita. Pura mannippi siruntu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lantas saya bertanya, makkedaka ipikku carana? Makkeda pamegai salawatmu lo ri Nabitta, tapi yang dia baca itu adalah salawat At-Tijani. Kalau ibu tidak hafal, silakan buka di Google. Berapa kali dia baca, saya tanya, wekka siaga makkuling? Makkeda, alhamdulillah, tidak kurang dari 10.000 kali per hari. 10.000 siwenni. Bo. Tulle mua. 10.000 Muhammad wegana. Tapi ko wita je ero tase'na, metto lise'na pilang-pilang. Iyaro bilang-bilanna nulle kapa de'na kataita, Bu. Iyaro bilang-bilanna, bacana wedding digette mappammula koro babangnge lettu kue narapi kafang. Makkedaka wasa, Bu, lise'na tase'ta, ternyata tasbih. Weh, luar biasa. Ini anak muda masih kallolo sampai sekarang. Saya tanya berapa kali berjumpa Rasul. De'na gare naisseng bilang. Makkedaka, oh, kelak kamu jadi ulama besar mungkin di Indonesia. Iya. Iyaro salawat. Tapi ceddi catatannya ini, catatannya satu. Ketika kita beramal, ajak lalo to maladde maddennuang ri amalak tadi, jangan. Iya. Narekko ribacani iyaro agagae, ripigo'ni iyaro agagae, ajak lalo tamaladde maddennuang ri amalatta iye engkae tapigo', toma-toma lebbikeng ka hadir. Sama seperti tadi orang tua ini. Dia tidak pernah berpikir, makkutana mi kasi, na karena abongngorenna ro naseng alena adongokenna, de'gaga okina, de'gaga bacana, de'gaga paddissengenna. Maka diberikan, maka di assalawat ko bawa ko Nabitta, dan Allah berikan kemuliaan di dunia ini berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Bu, loki siruntu Nabitta. Loki pamegai salawat. Ada gurutta Profesor Doktor Kiai Haji Nasaruddin Umar pernah memberikan hikmah maulid di Jakarta, ero wattue diadakan acara IKAKAS, iya, di gedung Universitas Syarif Hidayatullah Jakarta. Engka dua narampe anre gurutta, napatakkajenna tauwe, bahkan ada yang meneteskan air mata, Pak. Aga yaro nomoro seddi, makkedai, rugi ko tuo ri lebo'na iye tanae, narekko tau tuo bawang monroi magguru. Rugi kamu hidup di dunia ini ketika kamu hanya belajar sama orang yang hidup. Yang kedua, rugi ko tuo ri lebo'na iye tanae, narekko ri lalenna atuotuongemmu de' penengka munippi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semua terdiam merenung, dipikkiriki aleta ro. Appatta ro siruntu Nabitta. Ipannippiki siruntu Nabitta. Toma-toma lebbikeng ke hadir. Ini suatu pelajaran besar bagi kita. Ketika kita betul cinta kepada Nabi, jangan hanya acara-acara formal seperti ini kita wujudkan rasa cinta kita kepada Nabi. Tapi setelah acara ini bubar, samanna yallupa toi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, degaga salawatta, toma-toma lebbikeng ke hadir. Ini yang pertama. Yang kedua, nasengnge Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man ahya sunnati faqad ahabbani, man ahabbani kana ma'i fil jannah." Iye kedua bokotta. Tapatuoi sunna'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aja'na sunna'na bawa lakkemu mupatuo. Iya. Nigi-nigi patuoi sunna'ku, nasengnge Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka orang itu mencintai saya. Dan barang siapa yang mencintai saya, kata Rasulullah, nigi-niga pojika, maka sibawaka matti tama ri lalenna suruga pammasena. Sunnah Rasulullah itu yang dinukilkan di dalam hadis, ya. Apa yang dikatakan sunnah, segala yang bersumber dari Nabi, baik perkataan, perbuatan, ucapannya, diamnya, dan cita-cita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi iya tona sitinajae yulle conto ri Nabitta. Nasaba de tu na yamaneng engka napigo Nabitta yulle maneng tuppa pole. Betul tidak, Bu? Betul tidak, Pak? Betul. Contoh kecilnya saja. Aga na diulle maccinrolle Nabitta? Mega benena. Siaga benena Nabitta? Siaga? 13. Yang hadir di sini saya tanya, engka da pura mabbene wekka 13? Makkeda, Pak Ustaz, jangankan 13. Dua lagi, siladdeki paggennei. Betul tidak, Pak? Betul. Iya. Ada teman saya datang ke rumah. Makkeda, Pak Ustaz, di toko di Sengkang, macinnaka seddi mabbene paimeng. Maka mage. Loko mabbeangi benemu, makkeda de, loka paggennai dua. Makkedaka mage, dega mupuji benemu iyaro pammulangnge. Makkeda upuji mato, degaga wisseng cecciangi tapi macinnami, macinna toka seddi lo mabbene paimeng. Pa magello ladde seddi ero narekko to botting paru malam pertama. Magello tongeng ga, Bu? Magello, Bu? Aja na je musiri. Idi bapak nu tadi magello tongeng ga? Magello. Magello. Tapi makkeda ka magi pale, magai. Nasa nafalalo ka, nafalalo ka. Tapi narekka syarat nomor seddi, ye ko loko sappa bene, sappa ko bene ye macanti e naiya. Nasaba makkeda tu matu tau e ko macanti bene pertama na bene keduamu. Maka pakkitanna tiro na taro. Iya. Gallo-gallona tu bene pertamamu, loi tangnga pole tega na macanti. Ladde tu. Ye bene keduamu, mappammula mompo matanna essoe, lettu labu essoe, loi tangnga pole tega na macanti. De gaga. Iya. Yang kedua, iyapa mabbene paimeng, narekko runtuk ko makkunrai lebbi malolo, nennia macca naiya. Iye ko mulle runtu iyaro, silakan. Makkeda malemma. Iye ko cantikna mani, malolona mani, maccanai, mega. Mega. Makkeda ko malemma pale iyaro, ini yang ketiga syaratnya. Mudah-mudahan malemma ri sesemu. Makkeda aga memang, kalau kamu ingin nikah kembali, langkahi dulu mayat saya. Akkeda, oh iya tu maressa. Aini tomatoa malebbiki nennia silessureng malebbiki engka hadir. Dena iya manenna pangkaukenna Nabitta, iye sunna'na Nabitta wedding yaccinrolai, tomatoa malebbiki engka hadir. Agami pale wedding maladde yaccinrolai pertama? Iyaro Nabitta mappakatuna ale, sabbara, maraja sukkuru, de' napuji pakatunai padanna rupa tau, tomatoa malebbiki engka hadir. Iye Nabitta malabo mabessa. Iye. Mabessa lao ri iya manenna anu ripancajie, tomatoa malebbiki engka hadir. Jangankan yang mencintai Rasulullah, yang jelas-jelas saja yang tidak cinta kepada Rasulullah, bahkan dihina Rasulullah, tomatoa malebbiki engka hadir, tetap dia memberikan sedekah. Contohnya aga? Wettunna Nabitta engka tomatoa akku wirinna pasae, orang tua Yahudi yang tidak seagama dengan Rasulullah. Tapi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena alabongenna nulle male sara, tomatoa malebbiki engka hadir, passadiangengngi anre, makanan yang terbaik, lalu datang ke tempat itu, iyaro Nabitta napassadiangengngi anre, alena topa timpui. Nennia Nabitta alena topa dicarita jana lao ri tau-taue. Makkedana, engka tu itella e Muhammad, akkue. Iyaro Muhammad aja lalo nengka siruntuk ko na, maladde ko tu napangarui. Iyaro Muhammad pabbelleng, iyaro Muhammad passehere, aja kiamma napangarui ko na, aja lalo. Padahal Nabitta napanre, tomatoa malebbiki engka hadir. Apakah pernah Rasulullah berubah sedikit pun, tomatoa malebbiki engka hadir, padahal orang ini menghinanya, tomatoa malebbiki engka hadir? Tidak sama sekali. Maka ri wettunna Nabitta rewe ri pammasena Puang Allah Ta'ala, deni gaga panre kasi iya tomatoae, dia rindu dengan tangan yang lembut memberikan suapan makanan yang enak, tomatoa malebbiki engka hadir. Maka Abu Bakar As-Siddiq bertanya kepada anaknya Aisyah, makkeda, "Wahai Aisyah, agaro kira-kira amalanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bisa saya ikuti, namalomo malemma di seseku?" Makkeda Nabitta, "Esso-esso engka to uta koro, cedde na pasae, wirinna pasae, orang Yahudi, selalu Rasulullah bawakan makanan, bahkan dia suap itu, bahkan maderri irengi ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Datang Abu Bakar, samperin orang tua ini, tomatoa malebbiki engka hadir. De'pa ditimpui ko pangulutta Abu Bakar, nacarita memeng ni jana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkeda pabbelle, passehere, aga korban, de gaga decenna, tomatoa malebbiki engka hadir. Pangulutta Abu Bakar terri. Makkeda Abu Bakar, luar biasa Nabitta, tania metto to biasa, tomatoa malebbiki engka hadir. Iya na bawang sekelas sahabat ini yang merasa dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, de ka paulle molai olana ro Nabitta ro. Iye, apalagi ko idi. Maga kira-kira idi, Bu? Bu, Bu, maga kira-kira idi? Bencitta, alena topa tuli carita jata. Iye. Alena topa, pokokna jajariki. Iye, kira-kira lo maki iwireng anre? Kira-kira lo maki timpui? Oh, bennengnge idi. Dega apa aja salama. Benneng engka kebuttu bale na iyaro sasang, dacco. Iya. Siladde ka panre na. Iya, Pak. Ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yeko amalanna ro Nabitta, sunnahna ro iconto, tomatoa malebbiki engka hadir. Maka hati ini kaya dengan amalan dan akhirat, tomatoa malebbiki engka hadir. Maka Allah akan memberikan jaminan yang menjadi harapan kita mendapatkan surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, Allah akan memberikan kemuliaan dan Allah akan mewujudkan impian dan harapan kita mendapatkan surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeko yulle mua makkacuere ronnang sunnahna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Passidekkatami ro. Iye, abessa-bessa saiki. Iye, terutama idi lo makkunrai kasi. Sebab makkeda tu to riolota, iye ko keddi oroane, yulle mupa tu manre. Iye, Pak. Tapi iye ko keddi makkunrai, paja salama, marakkoko. Iya, Pak. Iya. Iya. Betul tidak, Pak? Betul tidak, Bu? Iya. Iya, ko makkunrai makkeddi, kikkiri gella paku jembatan, kabbati tanru tedong, na jokka ko bolana. Marakkoko. Eh, apa? Ini tomatoa malebbiki engka hadir. Makkeda Nabitta, natannia ummakku yatu, setang mettomi namana ya. Iya. Ana kakeddi makkua. Ini tomatoa malebbiku engka hadir. Maka itu yang bisa kita ambil, bisa kita petik. Tomatoa malebbiku engka hadir. Nulle sikomi kapang, kurapi rampengki mancaji palisu wettu. Nasaba cinampe, lisungekku tania ko Sengkang. Saya akan menuju ke Soppeng karena saya sama-sama dengan mertua saya. Polli makkeda ka loka-loka seki mai mitita ti mammoli ko sa Paru, Pak. Beda tu ko Soppeng. Iya. Tomatoa malebbiki, nennia silessureng malebbiki engka hadir. Harapan saya, loria maneng tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku. Ammuari engkai upalettu, betul-betul menjadi bokong ri seseta. Pertama tadi, assalawakki ri Nabitta. Itu jangan lupa, sehari semalam. Aja no patentugaki makkeda siaga. Yang kedua, accue ri salompena Nabitta, iya sikira-kira weddingnge yang kita mampu ri seseta. Iya, biar sedikit, yang penting kita ikhlas mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan di situlah nanti Allah akan memberikan kemuliaan kepada kita sedikit banyaknya, insya Allah, tomatoa malebbiki engka hadir. Ada benarnya tentunya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, ada salahnya dari saya pribadi, dan terakhir, marilah kita mengangkat kedua tangan kita dan menundukkan kepala kita serta menghadapkan hati kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala seraya berdoa dan memohon. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa dan kesalahan kami, ya Allah. Ampunilah dosa dan kesalahan kedua orang tua kami, ya Allah. Ampunilah dosa dan kesalahan saudara-saudara kami, ya Allah. Ampunilah dosa dan kesalahan tetangga-tetangga kami, ya Allah. Dan ampunilah dosa dan kesalahan pemimpin-pemimpin kami. Apakah dosa dan kesalahan yang nampak, begitu pun yang tidak nampak. Apakah dosa yang besar, begitu pun dosa yang kecil. Apakah dosa yang banyak, begitu pun dosa yang sedikit. Apakah dosa yang disengaja, begitu pun dosa yang tidak disengaja, ya Allah. Kami tahu kesalahan dan dosa kami lebih banyak daripada buih yang ada di lautan, lebih banyak daripada rintihan hujan yang turun di bumi ini, ya Allah, lebih banyak daripada pasir yang ada di bumi ini, ya Allah. Tapi kami tahu ampunan-Mu jauh lebih besar dibandingkan dengan dosa dan kesalahan kami, maka ampunilah, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, malam ini kami hadir berkumpul melakukan kegiatan peringatan hari kelahiran Rasul-Mu yang tercinta, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami hadir dengan mengharapkan ridho-Mu, ya Allah. Kami hadir dengan mengharapkan rahmat-Mu, ya Allah. Kami hadir dengan betul-betul rasa cinta kami kepada Rasul-Mu, ya Allah. Maka berikanlah syafaatnya di dunia ini, begitu pun di akhirat kelak bagi kami, anak-anak kami, keluarga kami, dan orang-orang yang mencintai Rasul-Mu, ya Allah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya Allah, berikanlah kemudahan lisan kami untuk senantiasa berzikir dan untuk senantiasa bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan jadikanlah wasilah salawat kami kepada Rasul-Mu, ya Allah, dengan jalan memberikan segala jalan dari masalah-masalah yang kami hadapi, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa qina adzabannar, wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ada benarnya dari Allah, ada salahnya dari saya pribadi. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.